Silau. Hei, keton habut nyenta musik. Anu, mata bulu anu. Ih, batiruh mangai. Oh, iya. Oh, kan bulat. Nah, pawangnya tuh. Tuh subarang tuh pawangnya nah. Parak terus. Nah. Kelindung aku. Berarti jinak nih. Hei. Goyong, Mang, goyong, Mang. Mang, Mang. Woi, woi. Wah. Wah, matei. Ela, ela, Mama, matei. Mau wing dah. Ayo lo, jangan. Kueh tali, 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 tali? Belum, tali, tali. Tali. Nah, kalau pindah nyali. Kareh helu, kareh helu. Kareh helu. Anak catok mawi iye tuh. Kueh tali, udah ke sini. Tali catok. Ela tali karet, tali nilon. Wih. Bila ikau pakai helu karena Juli nih. Gancang lah di bawah. Gancang. Kuat. Lilit rengge ja, lilit rengge ja dah. Kueh tali, tali, tali? Tali aja. Wah, wah, lebih di gawang ya. Hah? Kada kawa, kada kawa. Melawan, melawan, melawan. Biar muncul dulu nah. Biar muncul aja. Kali mesin. Oh, anu. Oh, pulas gak aku. Buaya kuning. Ya, boleh Sampit. Hah? Boleh Sampit. Kembali empi, Mang. Hah? Hah? Tali, tali, buat tali. Berarti buami. Hah? Aku ya. Mata tuh. Berapa pantri rupiah? Narai ikaret, duli ikaret. Bukan mahal jar Endi. Gua ketok Bang Misi ya. Iya. Miwas eh. Putri, Putri. Alah. Oh, ya, langsung. Ya itu tadi mau bisa. Langsung mewes tuh. Mewes. Hah, tali rengge. Konak bajum, sayang ah. Duli, Mang, hadari iye. Dia tali rengge kan tepung tali ya. Itu dia jinak tuh, dia misi. Itu dia jinak tuh nih. Misi helu terus. Misi helu te nama. Iya, enggak tali barasok tuh langsung narik ih. Iyo. Bu, itu ngasat. Kenal nih. Kenal. Ada halus ini jua, Bang. Nah. Siapa melihatnya kan? Tadi sore. Sore tadi timbul. Kami tiga kali minjem baru berdua. Ujar banyak.